Ngo Deep taibo noluk aladung Deep 0.1 silok ngok anu vlogging video sapa apíng sing kam khum rutsu dungkung. First time ngok request dé sék séko anupé viewers giya dé please subscribe toka aru bell icon nam dabai la toka anu anu video panam légapé. Silo dek din ki kaong vlogging video biman amma silo first time bidungkung aru silo pura mane donyi kal lunggela aru pédong odungkubong. Méyum yumé dokkong pédong odungkung silo duporiya kaong 11ta kaong aru supang video start dung aru supak pura mane barika hoi ase, katoka. Kapé iladuji. Hampali rui rui sa pubi ladungkung. Tílí raja kana dagai. Tílí ké bidada thopa. Bottakang mane pura amdalen nahin létíla dung ada mupa mane kotiang pupa kamai bombi dubong. Ami kam. Katoka. So finally, jaga kéli sém tu noluk aldu, kapé kapé iladuji. Pura mane barika bildung. Sínyíngké bosor ekso mane sémpé barikang sa ainen pai mangaboi aru pura mane longko pakké donyi kanam kéli kam kayamlo barikang sangkanai mangaboi. Kapé barikang sa alung kuji katoka. So sé ali sém katok kabit ko do. Okolon. Katok. Pura. Merang. Pura katoka, guys. Wah. Merang kulisé kabilun. So pura mane asisé jur dungkung. Amda lena kíli sok kapé pura aidung ai émpigel asis botta lengna mana mane kabo toko mane podo ase kabo dung émpigel asis malan botta panna me okopai ni kungkuma bidungkung mane bulu. Jate pura kotiang bitpa bombi mamle aidung bulu kan supak. So dek din ki kaong nolum sin vlogging video bimapé dungai aru vlogging video bipai bimapé mane homoi dém pamapé idung aru kintu din so mane dokkit dikko homoi pamapé ila dung, édém pila vlogging video bilamapé dungai. Aru ngok lédílo pura mane content lentila dung émpéi ngokké. Édém ngolukké ruyum norom namdé pura ngom aimang aima pein comment bidung aru bek video delete kuma amlai. Ngo aima émna mane pura comment do bildung aru ngom Insta do hin pura be émpé message bitíla dung. Aru nolum tu ngo video sir do hin rokom pé malik bika. Aru idang belum nolum ajok dekai binam légapé silo video samona. Pura mane podo lo jusi émlo danger asin ma podak dé. Émpi ké ramdak kongo kontak lo. Podo lo dupat su émlo mane danger du podak nam pida aru podo jusu gela jikunu ager ate ger du émlo ger podak. Aru sé asisém katoka. Kabilla dubong. Tulu abu dém pikir abu dém yang serum botté alung kun. So, usutin nai te kumna do. Pura dek din lédípé nolum ngo vlogging video bidungkung, vlogging video bipana homoi pama pila dung, homoi maintain nang kuma pila dung. Katoka, amdang am lepa ko jaga kulé dé empat si pomna dung. Lédak gom hin mane robo ma ebo. Nai polok gatil ligiye, nai mane bitpakam bomna giye. Katok. So, sém belum nolum video sém ajuko lengkan bito aru silokké video sém nolu kapé katoji like, comment, share aru subscribe panam sém segun pan siyoka. Please, ajon arum lo pasin share toka. Sékké sékké dolo barikang aluna appíng comment box do comment bilang.